Autodocumentación audiovisual de la lengua ayöök y la cultura del municipio de Totontepec. Xe'e va'ajts je'e ve'e xyaaj xo pa ojts. Xe'e va'ajts je'e ve'e xyaaj apyajk. Xe'e chamiso, Antonio, va ye'e ve'e xe'e dyakvaanda para yaktukmupükü ja teküvintsoojy. Va'an ditunjü para pyükü xi teküvintsoojy. Va'ajts yaja xyaaj joyup. Joyup va'ajts xyaaj, jen ojts. Je'e ve'e pa dimupük xi teküvintsoojy. Xyam ve'e xi'ikx pa va'an ditun konmo para ja teküvintsoojy, ve'emts ve'e dimupük maat ye'e. Xyam tse'e pi'k tsi pa ojts pa xyaajy. Va'an ditun konmo para ja teküvintsoojy. Toño, xyam je'e ve'e ye ka'ki. Xyam ve'e ye ka'ki may tye tsu. Ojts ya ye kon taak vijni para kadi jekum tun ja'ak. Ja siquiera ja ntun to ku tu pi'k maju ku tsa chi maju va chi kajxm pattu. Yaja ye it va'ajts yaja di xe ja pa ko. Ama ya di naynda ma ya konda yaja ye. Ye'ets apo axe, Antonio. Va ye'e ve'e ye kan para ve'e ntukmupakümü xi teküvintsoojy. Ya va'ajts je'e ve'e xyaaj poop xuuk, Toño. Ve'emts je'e ve'e yakkonmuk para pyükü para ja teküvintsoojy. Jats ja jot pukx. Ye'e ve'e ka ijtp para ve'e jap nyak'oyindini. Axan ja teküvintsoojy ta ye pyük jam pi'k ojts uk jamü ju ka pük. Jam xa ve'e juu' dükyapük juu' da me xyam düka'ati, pues ka'ats ve'e düyakpaa'ty. Ax ats nja'ne ko ats ojts ye pi'k aajy pi'k ojts tünyaktse'n, ko ats nmupavampy, nyak'oyavampy para pi'k teküvintsoojy. Ax ats yakonvap xi pi'k aajy pi'k ojts, ixe'e va'ajts je'e ve'e xyaaj axen. Va'ajts je'e ve'e xe'e para yaktukpatkona xi teküvintsoojy. Ixe'e va'ajts je'e ve'e xyaaj pa pi'k tsa katsimi, ye'emts je'e yaktukmupapa xi teküvintsoojy. Xe'e va jado'k viijn va'ajts je'e ve'e xyaaj tsi pa ojts. Ax je'e nay ve'emts je'e ve'e tyumpa maat xi pi'k tek para teküvintsoojy. Ixe'e va'ajts je'e ve'e xyaaj apyajk. Apyajk nay ve'em va'ajts je'e ve'e xyaaj ye pi'k aajy pi'k ojts. Ixe'e va'ajts je'e ve'e vyaampa para jayu ñatyuktsaji, para jayu jyokxpük. Jam juu' tijp je xim, uk ja tex tajk juu' va pi'k maax ja javam, ja tse'e ye yaktuktsa para jyokxpük. Ax xi xe'e va'ajts je'e ve'e xau pa ojts. Xau pa ojts, etse'e ve'e yaja ntukxaaja, va'ajts je'e ve'e tyumpa para xi teküvintsoojy, nay ve'emba para xi jayu juu' jayu tyijp jot'anup, nay amatjup, ax ye'ets je'e ve'e yakmooyp ye pi'k ojts, yakxaach, jats pi'k vaso jootm yakpüm maat tsaknaaj, ve'emts je'e ve'e jayu di'uuk. Ixe'e va'ajts je'e ve'e xyaaj jen ojts. Jamts je'e ve'e vyaany para pi'k teküvintsoojy. Je'ets je'e ve'e xe'e yakpüma, yakvinuk, para ye'e ve'e pyük ve'em xi teküvintsoojy. Ixe'e ye ojts. Nay ve'emba xip atse'e ve'e ojts tünyaktse'n joyup. May viijn je'e pi'k ojts joyup tso, ats ojts tün'ixta. Uk xim Braulio Gómez tyak'am. Jamts ats ye majktaxk viijn ojts tünyaktsomba. Xe'e ye pi'k ojts va'ajts je'e ve'e xyaaj chamiso. Je'ets je'e ve'e yaktukmupümp xi teküvintsoojy. Xe'e jado'k, ximts ats je'e ve'e ojts tünyaktse'n pa kepki. Va'ajts je'e ve'e xyaaj kotski. Ve'emts je'e ve'e vyaampa ixe'e para jayu dütsiip ko pi'k onük jyam puuts, uk tsapts naputs. Ax oyts je'e ve'e xe'e ye pi'k ojts para dütsiipda para jatyji ja jen vyanük, uk jatyji ja po'ojts yakpüm uk myenusa nijkx. Ax ixe'e va'ajts je'e ve'e tsuj aajy. Nay ve'emts je'e ve'e yaktukmupümpa xi teküvintsoojy uk ko jayu yakjotpukx. Xe'e ye pi'k ojts, nay ve'emba tse'e ve'e vyaampa para teküvintsoojy, va'ajts je'e ve'e xyaaj poop xuuk. Nay pyüj tumpa tse'e ve'e, kux va ye'e ve'e ja pyüj para jayu yakpüma jayu tyints küjx, uk vimbokum, uk kya'm, uk tyekum ko ja jen kyo'ok menosini, ax je'ets je'e ve'e xe'e vyaany para yakvimbanük ja jen, ja pi'k püj. Ixe'e va'ajts je'e ve'e xi'ikx. Ye'ets yaktukmupümpa xi va xi teküvintsoojy uk ja jot pukx. Pero apük ixe'e ye ojts va'ajts je'e ve'e vyaany para jayu purga ñamya'aja para joot dyakva'ajtsa tyints ko jayu jyoot, pi'k onük. Ax jade'emts je'e ve'e pi'k aajy ojts yakvinuk, ko ye'e ve'e jade'em najkx yakkonmuk, yakpükmuk ta aajy, para ve'e ja pi'k teküvintsoojy yakpümüt. Jats dü'ixtat ye pi'k onükta, opan pan jats je'e ve'e dü'ixtap, ax japts je'e ve'e dükopkadat jats vintso ve'e müjit onük ñachoyajada ijt. Jats ve'em kadi jatta kadi ixtanda, kux xyam ka'a jayu aajy ojts tuk'ixani juu' ve'e tsoojy. Va'ajts je'e ve'e ye tsoojy müjit onük düyakvaanda, ye pi'k aajy pi'k ojts para may viijn pa'am. Ve'em para jen pa'amba, ve'em juu' tijtup jen pajk teka, ko jayu pyajk pyük. Ax ve'emts je'e ve'e jayu ditukpaküjxtsumada. Jats jyootku̱jx du̱ pu̱mjada jayu. Jats yu̱ ve'e jayu chooya. Tso̱jp, tso̱jp yu̱ ve'e mu̱jit ónu̱k du̱ pu̱mja ijt jayu. Para yu̱ ve'e jayu ve'em du̱ tsooya, nay ve'emva ku jayu kyuvajk pyu̱k, ku jayu du̱ java ja jayu nyaxpajk, kyuvajk. Ax nay myayvap tse'e ve'e, ku va ja jayu yakpu̱mja tyekum ja je'e du̱ ku̱x vu̱u̱n. Ax va tse'e ve'e yakpu̱mjip yu̱ nam mezcal, jats yu̱ nam aguardiente. Para ve'e ka'a du̱ xox, uk ka'a du̱ tun an tyunpítsum. Va tse'e ve'e atamuk du̱ pu̱mda para ve'e templado pítsum yu̱ aajy yu̱ ojts, yaktemplar, ka'a du̱ xox, ni ka'a yana, ka'a pyamda. Tso̱jp naxun tse'e ve'e, ku yakpu̱mja tsaja pa nyax. Va tse'e ve'e maj mu̱jit ónu̱k du̱ ko̱tsta, 15 xa̱a̱j, uk 20 xa̱a̱j, ve'em tse'e ve'e jayu yaktukpakutsooma, uk yaktuktinsmutsooma. Ku xa ve'e jayu du̱ nyatuktinsmutsooma, va tse'e ve'e du̱ vyajtuk naxun keep, va ve'e ku va ja je'e du̱ vu̱u̱n, ax va tse'e ve'e vyajtukni keepani. Ka'a xa yu̱ ve'e nu̱may jayu du̱ uk yaktoonni, ku̱x ve'e jayu nyu̱jkxni tum clínica, ka'a yu̱ jayu ve'em du̱ uk yaktoonni nu̱may, pero va tse'e oy tse'e oy jidu̱'u̱m yu̱ tsoojy, ku jayu jidu̱'u̱m yakpu̱mja tyekum uk tyinsku̱jx, pa̱n ti jayu jajtp. Va tse'e myayp. Jidu̱'u̱m tse'e jayu du̱ tun. Para ve'e nyamutajtu̱ki ku̱xta̱ki. Va tse'e ve'e pi'k aguardiente ma̱a̱t mezcal atamukani. Ax va tse'e ve'e jayu du̱ pu̱mja jidu̱'u̱m yu̱ nam, para yaktukmutama yu̱ aajy yu̱ ojts. Para ve'e va yaktemplar, du̱ tijta, ka'a xox, ni ka'a yana. Tse'e ve'e yaktukmutiji ku̱xta̱ki. Jidu̱'u̱m tse'e ve'e tyoon. Jidu̱'u̱m tse'e ve'e yakpu̱m. Jidu̱'u̱m. Vanit tse'e ve'e xa ja'a o̱yani para yaktukpakutsoomnit je pa'am jayu. Ti xa xak vana van. Para yaktukpanit xi pi'k teku̱vintsoojy. Paaty tse'e vinkat para tyoonnit. Paaty tse'e ve'e xa ja pi'k teku̱vintsoojy, yu̱ ve'e du̱ o̱ya. Así es. Xa yakpu̱mja ja to̱ki, ja pi'k aajy, ja pi'k ojts, xa jidu̱'u̱m yu̱ pi'k axe'e yakpu̱mja. Jats ve'e yaktukpakutsooma ja pa'am jayu. Jidu̱'u̱m tse'e ve'e tyoon. Ixa ja'a un its yaktukpakutsooma xi pa'am jayu. Va, eso, va. Repek chem de mo eta ta pika pika. Va tse'e ve'e, du̱ tijta to'k hora. Uk ku jayu tso'k du̱ pu̱m. Ku jepit num tse'e ve'e jayu du̱ yakvajtuk, ku it jyajtuk. Jidu̱'u̱m tse'e ve'e ja mu̱jit ónu̱k nyatsooyajada ijt. Repintim xi pi'k aajy pi'k ojts apa̱mu̱k. Taxtojtu̱k, 10 viijn yak'apa̱mu̱k xi pi'k aajy pi'k ojts. Jats tse'e ve'e jidu̱'u̱m tyoon. Ixk jidu̱'u̱m tse'e ve'e ja teku̱vintsoojy yakpu̱m. Va yu̱ va jayu myumaviva, para ve'e jyokxpu̱k. Ku tse'e jayu tso'k du̱ pu̱mva, ax kunum tse'e jyajtuk. Ax viin its je va jayu du̱ yakkakni, para ta̱van nu̱ kyuvye'eni. Ax jamam tse'e jayu du̱ juvadam janye'e pa̱n kyamat nya vya'atu̱. Ax ka'am tse'e ve'e kyu ku yu̱ ve'e jya yakpu̱m ma yu̱ pi'k aajy pi'k ojts. Ax va xap ni ti ku̱xa. O̱yap xa yu̱ pi'k ónu̱k juu' pa̱n pa̱n je du̱ ixp yu̱ ka'a xa juu' ve'e xyam du̱ pu̱k, jats vintso̱ ve'e yu̱ pi'k aajy pi'k ojts jayu du̱ konmuk uk yaktsooya. O̱yap xa pi'k ónu̱k du̱ va'ats du̱ o̱yjavadat, du̱ tso̱jjavadat. Jats ve'em du̱ toondat uk du̱ amotutu̱vadat. Jats yakvaanjadat uk yaktuk'ixtat. Pero ni xu̱pe jayu yu̱ ni va du̱ nu̱javiva.